Léon. Oui, Gérard. J' cros que l' monde, i devient sot. Pourquo qu' te dis cha, Gérard ? J' viens d' vir là, Léon, que l' cours des p'tits pains au chocolat, i vient d' s'effondrer d'un seul cop. Mais non, mais ch'est pas cha, non. Ch'est parce qu'i a un candidat à la présidentielle de la République qui a été interrogé sur le prix du pain au chocolat. Alors il a répondu 10, 15 centimes, je ne sais pas. Alors tout le monde, depuis ce temps-là, i s' moquait de lui. Et i faut savoir des affaires comme cha pour pouvoir ête président de la République ? Non, mais i vaut mieux ête au courant du prix de la vie. Bah pourquoi ête au courant ? Bah, si on veut s'occuper des affaires du pays, i faut savoir chu que les gins, i vivent tous les jours. Pourquoi ? Te minges des p'tits pains au chocolat tous les jours, ti ? Non, Gérard, mais i faut comprinte les difficultés de chés gins. Eh, peut-ête i s'a trompé sans l' faire exprès, Ouais, mais peut-ête. Ouais. Peut-ête, ouais. Peut-ête il a répondu comme cha, drot devant li, comme un yo-yo d' singe, sans pinser à rien. Peut-ête, peut-ête. Et peut-ête il avot l' bonne réponse, et pis au momint de l' dire, s' langue all' a fourché. Oui, peut-ête, peut-ête. Et peut-ête même qu'i savot l' bonne réponse, mais qu'i s'a dit, si j' réponds bien, tous chés gins, i vont croire que j' sus un galafe et que j' fais qu' cha d' minger des p'tits pains au chocolat tous les jours. Oui, peut-ête, peut-ête. Ou peut-ête que j' sus un fan ed Joe Dassin. Un fan ed Joe Dassin ? Ouais. Qui cantot, in 1969, tous les matins, il acatot un p'tit pain au chocolat, la, la. Et pis qu'i n'a pus racaté depuis 1969. Peut-ête, peut-ête. Ou bien il est nul in mathématiques. Qué école il a fait ? Sciences Po et l'ENA. Ah, ch'est pas cha, là. Peut-ête qu'il a confondu les francs et les euros. Il étot ministre, li ? Du budget. Ah, bah, alors ch'est pas cha. Non. Alors, j' vos pas. Ouais. Peut-ête... Oui, Gérard, peut-ête, peut-ête. In tout cas, i n' savot pas l' prix du pain au chocolat. Voilà. Ouais, mais peut-ête qu'i savot l' prix des éclairs au café. Ou bien des religieuses. Mais y a personne qui i a d'mindé. Alors, in ne l' sara jamais. Ah. J' te d'minde un peu. Important d' connaîte l' prix des p'tits pains au chocolat pour ête président de la République. Mais Léon, quand te sais pas, te racontes vraimint n'importe quoi. J' vas putôt d'minder à min ami Gogole. Voilà. Alors, prix des biloutes ed curé par 12. Cha non pus, in i a pas d'mindé, hein. Ch'est cha. Deminde à tin ami Gogole.